Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na māmā, tei ʻō nei tāua i te tahua Tarahoʻi nei i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa nā te mau motu Tuhaʻa Pae mā, ʻua tupu te ʻiritiraʻa inanahi nei, e nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i tō iʻoa? Tōʻu iʻoa, Tamane e Maʻi rāua, nō Paea vau i Papeʻete nei, nō Rurutu mai vau, ā. Teie, ʻua ʻiriti ïa teie festival ānei rā, nā te peretiteni ʻo Aimea e ʻiriti, ā. Mea ineine ātea ïa te tāpura ʻohipa. ʻUa oti terā ia mātou, nō roto paʻi ia mātou i te parau nō te rima ïa. ʻIte mai ʻoe, mai tā motu paʻi teie, tā te pae nō rā tā mātou, mai tā mea, terā pae motu tō te Tuhaʻa Pae. ʻO Rurutu, ʻo Rimatara, ʻo Rapa, ʻo Tupuaʻi, e ʻo Raʻivavae. Te mau Tuhaʻa Pae, ʻaita rā i Papeʻete nei, Tahiti nei, ā. Terā ïa tā ʻoe e ʻite ra. E ʻoutou nō Rurutu, e hia ïa tāʻatiraʻa ʻoutou? ʻAe, ʻite mai ʻoe, ʻua ani ana tō Rurutu tō te mau motu, ʻaore rātou e pāhono mai. ʻAore i tae noa atu. Nō te mea e oti pauroa te reira mea e te ʻānoʻi, ā, tē vai ra paʻi ʻoe e tāʻati nō te tautururaʻa, nō te parau, nō te avion. Terā rātou e hinaʻaro, ʻo taʻi nei te pāhono mai tō Australia, Europa, ʻo Tiare. Terā ïa mātou ïa tōʻu nei, ā. E mai te parau e teie chapiteau tā mātou, e ʻore paʻi e tāʻatoʻa ra, e au paʻi e, vau, e te mau sā tōʻu e tītaʻi cousine, te reira noa. Mātou e amo noa mātou i te tāpura ʻohipa, e maraʻa ia mātou, ā. Terā ïa tā ʻoe e ʻite ra, teie māʻa, ʻaita e chapiteau ia mātou, ā. E aha te mau tauihaʻa rahi tā ʻoutou i ʻāfaʻi mai, e aha te mau tauihaʻa? Tā mātou ʻohipa, ʻore nō Rurutu mai, nō ʻō nei ʻoe e raveraʻa, mea mātou i raveraʻa e parau mai i te mea tau mai ʻoe tō mātou māmā, terā tāna ʻimiraʻa, ā, ʻua ʻāpī mātou. E ʻaroʻi ia ʻoe, tāvini atoʻa na mātou i te ʻona i teie māʻa nei, nā reira mātou e ʻohipa terā ʻite tō mātou, terā ïa tā ʻoe e ʻite ra. Terā, e noa nā mātou e ʻimi nei mea e rave na tā mātou ʻohipa. Ā? ʻOre mai te parau e mea nā Rurutu mai te ʻohipa, nō ʻō nei ʻoe e raveraʻa. ʻĀfaʻi mai ʻoutou i te mau tāpaʻo, terā rā te tāpaʻo, te pāni, e te pēʻue, mau huru, tē vai ra terā mau tāpaʻo raraʻi, e terā mau tāpaʻo, e tāpaʻo aʻe ra ïa, terā mau mea, mau fia, nō te défilé, ā, mau huru atoʻa, terā ïa tā ʻoe e ʻite ra i ʻō nei. E tītaʻi e pēʻue, tāpaʻo raraʻi, mea rahi te mau mea atoʻa, e tē vai pauroa ra te tā mātou ʻohipa. ʻIa hinaʻaro haere mai, teie pauroa mai. Te tahi parau ïa, tō tātou huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra. Haere mai mātaʻitaʻi, ʻore ʻoe tei tātarahapa. Haere mai mātaʻitaʻi, te ʻohipa ia Tuhaʻa Pae Tahiti nei, ʻore ʻoe tei tātarahapa, ʻua rau te mau mea atoʻa tāʻu tei hinaʻaro. Nā reira te māʻa. Te māʻa nō tō tātou mau motu mai. Haere mai ʻō nei teie, mea naʻonaʻo maitaʻi te reira, ʻaore ʻoe e tapitapi ra, pauroa atu ʻō nei, ʻia e ʻaroʻi ia teie mātou i ʻō nei, i ʻAoraʻi Tinihau nei, ā, te ʻāua te reira mātou te ʻaʻiteʻiteraʻa. Haere mai ʻore tātarahapa, tē vai ra te mau ʻoriraʻa ia pō, mea ʻanaʻo maitaʻi te reira, te reira motu, te reira motu, ā. E tae noa atu i te mahana nō te tāpati, e reira mātou e ʻōpani e tiʻa ia. Terā ïa tā ʻoe, ā, terā paʻi ïa te tahi mau tātararaʻa tā ʻoe mai te ʻōvaʻe atu i teie taime, ā. Māuruuru maitaʻi. E anaʻe, nā Rurutu ïa te ʻohipa ra i ʻōvaʻe ra roa, e terā tāmau, e terā paʻi chapiteau i ʻōvaʻe ra, ā, nā mātou ïa te ʻohipa ra, ʻaʻiteʻite paʻi mātou, tā mātou peu tumu, te mau ʻohipa tā mātou i ʻite nō tō mātou motu ʻo Rurutu, ā. E ia pō, tē vai ra ïa terā ʻoriraʻa nā te mau feiā ʻāpī ïa te reira, mea nā reira paʻi te ʻohipa, mea ʻanaʻo, mea ʻanaʻo ātea ïa te ʻohipa, ʻore mea rave tamariʻi noa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru ia ʻoe. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle Hiti FM, la plus belle des radios.